Tiq smr-eu ngaq khof shaeq-eu tser, aqcawq-anr ciqcur maqdur mirnae lor-aer shaq mir-a le. Aqdir aqma nar, nyiq jawr tiq jawr nar ngaq-euq arjawr le. Aerkhawf ni-aq, dzeurlaf bala dzeurlaf ngae siq nar ngar maqdan mirnae lawr, saqlaq arjaq tiq uq bilar le. Nar heutaf nar, ngar nyiq jawr tiq jawr nar ngaq-euq ngaq byaerdov mae lawr. Nar saqlaq maqjawr khoerkeuvni-aq hawlof yalar nga. Or, saqlaq heudeuq lof-aer larlar-euq dov-aer lar pirshawr blar baqda mirnae, saqlaq maqpar loq mir-a laer khawf maqpar ngeur nga nae lawr. Tov-aer nar beu-eu irjir nga nae, tiq khof dovle-awq nae saqlaq maqbi jawrlar, nyiq khof dovle-awq saqlaq maqbi jawrlar nga laer ngeur nar, ngamaf deuq jir par yashar noeq par paq-aer nga nae, nawq aqjox ghae laf-euq laer ma. Teumirnae, heudeuq lar yawshaw mir-a laer-euq paqli shaw geuf-ir-a laer lawr tiq ghaq navnav tov nga-awr, lawr paqbi pyeuf lawr. Aqjeq mirnae nga nar, Miqyaer-euq zanrdawq lafkhoer nar, Kalizaq armur-anr Miqyaer-euq yawrzaq laer sawr laf de. Kalizaq armur-anr Miqyaer-euq yawrzaq, Kalizaq armur-eu nar Miqyaer-euq yawrmaf laer sawr laf. Nar, yawr armaf tiq maf-anr bae-euq bosav-eu tsawrhaq maqjawr nar maqgeuf nya-eu lawr ngeur mae laf. Bosav-eu tsawrhaq maqjawr, cu-eu tsawrhaq maqjawr nar maqgeuf nya. Nar teu baqda mirnae, nymr kamq lafkhoer aqduimaf pu-anr hawsav lar-eu saqlaq maqjawr nga laer-aq lawr. Aerkhawf, saqpaq lafkhoer jawr par 22-anr, 22 armaf lafkhoer jawr-eu baqda mirnae, 22 armaf khawf ni-aq, mircoer laer bi taq-awr nae, yawqha coer yawqha ya hawsav ni gharduq lof-aer janrnaeq laf mirnae, aqnar aqduimaf nar smq coer tiq coer-anr jawrluf nga. Smq coer tiq coer-anr jawr-eu lafkhoer ngar ghae khoer-eu lafkhoer-anr saqlaq tiq ghaq geuf-eu baqda mirnae lawr. Nar, ngaq-anr khaerdar naeqlaf-eu baqda mirnae tov-aer lar-eu ma de. Arcuiv maqlav huiq nga siq. Aqdui-anr dzeur nga. Maeqbuir kaq laer kur mae laf aqduimaf. Maeqbuir kaq laer zaq mr laer kur ma lawr. Ircaf kardar mriq paqduq lawr, saq ngar lawr. Guiqlanq dawq maeq-eu gharduq Jarlif tiqdeuq guiqlanq ma. Maqkuv sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 17. Heugar laftav bofdav taq ngar le. Heugar laftav bofdav taq baqda mirnae, tiqkawv lof-aer panqkar beur laer gurgur-aer maqpar jawr ma le ngar nar ni, lof-aer keuqpyeuf lar nar dov le paq-aer nya lawr. Curshuir myanr lov le paq-aer nya. Maqkuv sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 17 lafkhoer tiqkawv-eu ma tiq smr, Yeqsur dawq khoerdawq yagaq ngae, aqyawfmaf-anr aerkhof naeq-eu, jawrshar dov-eu tsawrhaq saqlaq ghoq maqloq-ar. Nar-eu tsawrhaq taef-aer loq-eu mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq-anr kur-eu laer ngar oe-euq maqngeur. Iqbaxzaq-anr kur-eu laer ngar oe-euq ma laer aernaeq-euq mae. Tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma. Yawshaef khav-eu ngamaf-euq Sanqpaq ngamaf-euq Miqyaer-or, nawr-aq Baoq khav-awr, teu dui manr duidui-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Nawr Baoq jav duidui-eu, ghoer-eu gaq jeq jav duidui-eu, muiq-eu shawr-eu duidui-eu, yawtsaq yawdawr dawr duidui-eu Miqyaer nawr tiq ghaq taef mae. Uqmir dawqtawvluf-anr bae-awr tsawrhaqzaq-anr bae-awr tsawrhaqzaq nawq-anr puiq-eu khawf ni-aq, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer nawq-euq zaqmar tiq ghaq taef khawf mirtsaq khoertav bi zafkale-awr tsawrhaqzaq-anr bi cawba le-eu, kakhof-eu jeq gar bi mr le-eu laer mirtsaq khoertav zafkale-euq, zeur yaf nyiq par khof ngae nae lafyaq khoertav kamq shir-awr, iqbax-eu arpoeq lawrdan jir-euq Yeqsur Kali nae mrdan jir-euq gar, ghoeluf janluf-eu tsawrhaq ngamaf yawqghaq navluf heugar uiqle bymr le taq-awr nawq-anr jaceuq luf ma. Ghoeqshawr-eu Sanr Miqyaer tiqbyan tiqlof byankhar lafkhoer nawr gar mrnaeq laf yawq. Zaqsiq tsawrganr tiqbyan tiqlof shaevdav naeqlaf. Nawq-euq dawq guiqguiq-aer ngamaf yashar noeq ngae, nawq-euq dawq guiqguiq-aer ngamaf yagaq ngae, ngamaf nuijan myaqlar, ngamaf nuijan ghaqkhav lar, ngamaf nuijan yawqha-anr taef-aer jav-awr nae bishir-eu maqngeur. Ngamaf-euq oeqpaq, ngamaf-euq oeqma, ngamaf-euq zaqdeuq uvdeuq, ngamaf nymrkaq taq-eu tsawrhaq deuq, ngamaf siqnya tsawrhaq deuq-anr keuv khawf ni-aq, maeqkeuv-aer nyani gharduq Miqyaer-or, nawr sheuqghae naeqlaf yawq. Iqnan muiq-eu shawr-eu jawrnan arnan tiqnan lafkhoer ngamaf lavsav-eu lafkhoer heugar uiqle bymr le taq-awr nawq-anr jaceuq-eu cardawq sharcar-aer nawq-anr jaceuq luf ma. Tov-aer ngamaf gar mr ngae tiqjawr, Baoq tiqbyan tiqlof shaevdav lafkhoer ngamaf-anr nawr sheuqghae naeqlaf yawq. Ngeur dzaeq nawq-eu dawq yaw narhaq-eu, nawq-eu dawq maeq-eu laer ghae laeqhmq taq-eu nawq ghaqkhaer ghaqzaq heu-aq khoertav tsawrganr anr-eu jeq, ghaqkhav-eu jeq, Baoq yawshaef-eu dawqtawvluf-aq yawkhoertav shaevdav naeq-awr nawr sheuqghae naeq yawq. Yaw narhaq luf yawqghaq nav khoertav khawf ni-aq, noeqsiq noeqshaw nya-eu, noeqbawq noeqbir nya-eu, ghovsiq ghovshaw nya-eu zaqsiq tsawrganr maf khoertav tiqbyan tiqlof shaevdav naeqlaf. Yawqghaq navluf guiqlanq yawdzanr nae uvlanr-eu lafkhoer sheuqghae naeqlaf nyani gharduq nawq-anr bae anaeq-eu ma. Kharshar dawq yawqdawq navluf Yeqsur tsawrmyanr-eu bof-aq da Miqyaer tsaevkaq-awr nae shar-eu ma. Aqmeq. Yeqsur Kali nae dawq ngaeqtaq-euq jav-eu mae. Nar-eu gawr-eu tsawrhaq taef mae, saqlaq ghoq-anr lof-eu, saqlaq ghoq-aer nar beu mawq-awr nga nae. Nar-eu gawr-eu tsawrhaq taef mae, saqlaq ghoq-anr lof-eu. Dawqdur ni, Yeqsur Kali oe-eu khawf ni-aq, lawr saqlaq ghoq lof-aer dur-awr nae aqyawf oe-eu nga. Aqgeu jeq gharduq oe-eu nga laer ngeur nar, yawtsaq yawdawr maqanr nya, yawtsaq yawdawr maqjav nya, yawtsaq yawdawr loq nya laer sharpov-eu tsawrhaq-anr bae lavsav le-eu laer Yeqsur Kali oe-eu ma laer Jarlif ardeuv heudeuq-anr haw nar, tov-aer marjawv ni mawrlar-eu mae. Iqnan, ya narhaq-eu, buq-ir-eu jeq-anr bi keuvle nya-eu nuijan, arduq artiv lawr aqjox-aer jaftaq. Buq-ir-eu jeq-anr keuvle nyani, Yeqsur nae kakhof-eu jeq bifnaeq-aq dzeur-eu gar, aqdui ha buq-ir nyani, arduq artiv arduq ardeuv aqjox-aer jav nga, aqdui-euq nuijan aqjox-aer ya jan nga laer mawq siqle le lawr. Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 nymr 16 lafkhoer nar aqjox-aer taq laer, zaqma-anr kharjan tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, uqmaq maqbyav zarzir yadaef mae. Khoermae de buq-ir jeq jav-eu. Aerkhawf ni-aq, janlar-euq khoerdmq khoertiv-anr keuvle ni lawr, janlar-eu, nuima taqnya lar-eu khoerdmq khoertiv-anr keuvle-awr nae, mqmaq maqbyav zarzir-euq arduq artiv-anr keuvle nya-eu aqjox-aer jav nga laer, iqnan heugar ngaeqlar laer laeqhmq lavsav taq-eu oeq dawq jav-eu ma. Teumirnae garkawv uqdzan dzanma nar, buq-ir-eu jeq-anr keuvle nya-eu nuijan duqtiv, buq-ir-eu jeq-anr keuvle nya-eu nuijan duqtiv. Buq-ir jeq laer ngae tiqjawr, buq-ir jeq laer ngae tiqjawr, aqgeu jeq-anr noeqmawr lar nya deuq ha, aqgeu jeq-anr ya buq-ir-eu gar aer keuv la. Buq-ir-eu jeq laer aer teu nar, Kalizaq-eu dawq pyeuf-eu taef-a. Kalizaq-eu dawq pyeuf gar nae lawr, Jarlif lafkhoer zmq-eu myaqmyaq gar nae, aerkhawf nawr nae aqdui ha daef ngae zmq-eu dawq pyeuf-eu mae. Yawjeq majeq-aer ngae, aqduimaf saeqtov tanr-eu laer kur-eu laf, lawq tanr-eu laer kur-eu laf, aqgeu jeq tanr laer kur le. Lawq laer khawf kur, saeqtov laer khawf kur nga lawr. Saeqtov-anr paf ler-eu aqjir, aqjir khoer, teu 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 teu-awr nae, maqsiq lawr, maqyaef maryaef-aer aqduimaf saeqtov khoer arcav peuq-ir-eu keuvlar maqsiq-awr nae, teuq tsaev-awr, teuq tsaev-awr nae aqjeq ghae-aq nar yawq, zawdov ghae nga lawr. Teuq tsaev-awr zawbyov ghae-euq gar aqgeu jeq laer kur-eu nar nymr paf, buq-ir-euq laer kur nga. Buq-ir-euq laer teugar nae dovlar nga. Tov-aer mar-iq aqduimaf tsawrhaqzaq deuq aqgeu jeq nae ya buq-ir gar-aer la. Aqgeu jeq nae bi paftawv-eu gar buq-ir gar-aer le. Teu hmq-anr ya sharnoeq mae. Aqkar buq paw aryamq jav nar jir ni garkawv kawv-anr tafler-awr nae, aqduimaf-anr paftawv taq-eu, aqduimaf-anr ganrnanq taq-eu, aqgeu jeq-anr bae ya buq-ir gar-aer keuv la laer lawr. Aerkhawf uqdzan yawtsov tsov-aer ngae tiqjawr, aqduimaf Miqyaer nae yarkhaq dar-euq gar ya buq-ir-eu teu-aq, uqnoeq noeqshaq pyeuf-eu mae. Aqjeq baqda mirnae nga nar jeq lafkhoer aertaq-eu, maqjan nar, maqjan tsawrhaq gar ya ir-a jeq. Maqhageuf-eu tsawrhaq shiqbuir lanma ya ir-awr, hageuf-eu tsawrhaq mqtav mirkhanq-anr ya davler-euq. Shiqbuir lanma-anr maqya ir pov ni mqtav mirkhanq-anr ya davler-euq khoer buq-ir-euq laer jav gar kur-eu mae. Aqgeu gar nae buq-ir nga. Shiqbuir lanma-anr nae aqdui ha ya buq-ir-euq. Buq-ir-euq khoer aqsur ghaq nae janrnaeq lef-a nar, Yeqsur Kali lafyaq khoertav janrnaeq lef-eu. Teubaqda mirnae aqyawf nae mr-euq gar aqdui ha hageuf aqdui ha jan nar, khoergar nae maqya ir-aer mq khoertav-aer ya le-euq khoer buq-ir-euq mae laer teugar aer-eu siqbuq ma le. Heu nar yawtsov tsov-aer yawawq-awr-aer yawshawr lar-eu gharduq aer-eu ma. Miqyaer nae yarkhaq dar-euq gar uqnoeq noeqshaq mq nar Miqyaer nae yarkhaq dar-euq mq mae. Khoergar nae ya buq-ir-euq. Tawv durni, buq-ir-euq jeq-anr keuvle-a ni, buq-ir-euq jeq-anr keuvle nya ni, aqduimaf-euq nuijan aqjox-aer yataq nga, arduq artiv jawr jav nga laer arduq ardeuv lawr, dawqdzmq dawqtaef nar-eu tiq taef nyiq taef smr taef laer lawr heulof dur nga nae lawr, duqtiv tiv nar-eu tiq tiv nyiq tiv smr tiv laer le gar keuv nga nae, arduq artiv tiv taq-awr nae aqdui ha tiqkawv lof-aer khanqdav lef kar beu. Maqsiq nya tsawrhaq deuq siqnya lar, maqghov shawq nya tsawrhaq deuq ghov shawq nya lar-awr nae, or, ngeur mya le, ngar can garkanr la, buq-ir-euq arduq artiv lafkhoer jawrluf mir-a laer, yawqhar yawqha nuijan ni maqlar ni gharduq ngaeq-eu laer laeqhmq lavsav taq-euq ma. Ngaq-anr maqsiq nya smr smr aqjox-anr siqnya taef-a lawr. Maqsiq nya nar, yawr laflar haw nar-awq siqlar mae, ngaq-anr uqduq jawr pyur baqda mirnae aqbawr uqpyur laer taef kur mae lawr. Saqlaq uqpyur laer kur-awq jeq mq ngar, dawr nar siqnya dzeur nga-iq. Uqduq tsaerkanr nae ngaq tsawrmyanr ngar aer can ngar nae ngar beu nar lawr. Aqjeq ma nar tsawrmyanr liqdze laer kur ma lawr. Meuq le-a guf le. Aerkhawf tawr khawf nae jeq mq ngar tsawrmyanr myanr mar maqnoeq taq nya khawf nae ngeur. Aqduimaf aqkaq beu-eu myaqmyaq tiqpav aqghae arnaq-anr haw-awr nae kur mae lawr tsawrmyanr lawr le. Lirnar laer kur ma nae mirnav jawr mae aqgar, miqtaef laer lawr yaw-awr miqmiq-aer laer deuq nar ma lawq. Heulof-aer yawzanr zaq-aer nar-eu miqtir laer lawr, arcuiv huiq-aer ngar nar-eu miqpaq laer kur keuv lawr. Lof-aer nga nae ngaq uqduq tsaerkanr yawpyur baqda mirnae aqjeq-aer kur ma nymr pov-a. Saqlaq uqpyur laer khawf kur-awq jeq mq ngar le, uqduq tsaerkanr yawpyur mirnae. Naqba tiv-awr lar ma le, naqba tiv. Buq-ir-eu jeq-anr keuvle nya-eu nuijan arduq artiv aqjox jav nga. Naqba tiv, buq-ir jeq loq nya laer yasiq nya-eu mae. Ur-e, ngar beu shiqbuir lanma-anr ur-ir-eu tsawrhaq lawr nya-iq, shiqbuir lanma-anr maqya ur-ir ni, mqtav mirkhanq-anr ya le dav ni gharduq, mqtav mirkhanq-anr le dav-eu ngar loq mir-a. Shiqbuir lanma-anr nae buq-ir-eu jeq-anr ngar loq mir-a. Loq nya laer yasiq nya-eu tsawrhaq deuq mae. Buq-ir-eu arduq artiv-anr nuijan anrlar nya-eu, buq-ir-eu tiv-anr keuvle nya-eu nuijan anrlar nya-eu khoer-aq, ngar buq-ir jeq loq nya laer aqteu-eu yasiq nya-eu. Uqshoe guv dzeur yaf-eu Maqkuv sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 17 lafkhoer, Yeqsur Kali aqjox-eu jeq laer laer, Jawrsar dov-eu tsawrhaq saqlaq ghof-eu maqloq-ar. Aqsur aqloq-ar nar, nar-eu gawr-eu tsawrhaq saqlaq ghof-anr loq-eu taefmae. Hoyar ir-eu tsawrhaq aqsur ghaq la? Hoyar ir-eu tsawrhaq loq-eu tsawrhaq aqsur ghaq la? Nar-eu gawr-eu tsawrhaq hoyar ir-eu loq nya laer siqnya-eu lof-aer, ngar jirni mqtav mirkhanq-anr le-eu loq nya, shiqbuir lanma-anr ir-eu maqngeur-eu laer loq nya laer, buq-ir-eu jeq-anr loq nya laer aqtir uqya geuf nga. Aqtir uqya siqnya nga. Mirtsaq mq tawq-awr khoertav tsawrhaq yawmyaq jawr myav smq bymr bymr-anr nae tiqbymr, nyiq bymr, smq bymr bymr taq gar nae nyiq bymr, buq-ir-eu jeq-anr loq nya laer maqsiq nya jawr kaq-a. Maqsiq aqduimaf-euq heukaq-eu kar-eu mrcae awqjawr dur lawr laeq. Ngaq-euq aqma aqda kalizaq pyeuf-eu baqda mirnae ngar-awq kalizaq pyeuf caw ma-aer laer lawr. Aqmiq cmq kawv lawr dawq-aer nar เป็นคริสต์ตัว pawmaer เป็นคริสต์ ha-awr khawf เป็นคริสต์ตัว ไม่ได้เป็นคริสเตียน. Heulof-aer awqjawr dur lar nae, aerkhawf buq-ir jeq loq nya laer aer-eu baqda mirnae kalizaq geuflar-euq maqngeur nga. Aqgeu jeq baqda mirnae nga, aqma aqda kalizaq baqda mirnae ngar jir kalizaq geuf caw-eu loq nya laer taef nga. Aerkhawf yawqghaq navluf aqgeu tiv-anr ya larkeuv nga laer ngeur nar, ghoer-iq ngar beu saflar paw-euq maqgawr ngar lawr nya-iq, ghoer-iq ngar beu saflar paw iqbax mr lawr nya-iq, ghoer-iq ngar beu iqbaxzaq pyeuf lawr nya-iq, iqbax nae yabuq ir ni ngar loq nya laer aqtir uqya siqnya gar mae. Yabuq ir ni loq nya laer aqtir uqya siqnya-eu, loq nya laer ya aerkeuv gar aerkeuv dawq siq pyeuf. Maqle nar tsawrhaq deuq, maqle nar tsawrhaq deuq, aqgar ir-eu loq-a laer, aqgar ir-eu loq-aq, saqlaq ghof jawrgar ir nae yabi ghof tser-eu aqdir aqma maqle nar deuq taqler nya-eu arduq artiv jav nga laq. Maqngeur nar aqjox ya lavsav-eu arduq artiv jav nga laer-euq ya pyaev tser-eu aqyawf lafkhoer aqyawf jav. Teubaqda mirnae Yeqsur Kali aertaq-eu nar aqgeu jeq laer aertaq nga laer ngeur nar, saqlaq ghof-anr loq-eu tsawrhaq deuq-aq, nar-eu gawr-eu tsawrhaq deuq maqngeur nar maqloq-a laer nga. Nar-eu gawr-eu tsawrhaq deuq-aq saqlaq ghof-anr loq-eu mae. Maqnar maqgawr-eu tsawrhaq deuq-aq maqloq-a. Buq ir jeq-anr khawf ni-aq, buq ir jeq loq-eu tsawrhaq deuq maqngeur nar buq ir jeq maqza nya laer mawf ma. Aqcaq ma aernaeq sher, buq ir jeq-anr maqloq nar nawr buq ir jeq maqza nya. Aqcaq ma aernaeq-awq. Yawqha aqcaq ma aernaeq-awq. Buq ir jeq-anr maqloq nar nawr buq ir jeq maqza nya. Marjawv ni aertaq mae. Nawr nar nar pyaq pyaq-aer jawr-eu khawf ni-aq, ngar saqlaq ghof-anr maqloq nya laer aer ngae tiqjawr, lavsav-eu jav mae laq. Lavsav-eu jav mae lor. Uqduq kawv saef le-eu khawf ni-aq hoyar maqyaer nga. Lavsav jav mae-aq nar, teubaqda mirnae, uqduq kawv teu ngar pyaq nya-iq, uqduq kawv teu ngar uqduq kawv nya-iq laer yawqhar yawqha-aq tser yawqha geuf-awr, uqduq kawv-eu mq-anr nae buq ir mawf nya, uqduq kawv-eu mq-anr nae lawq ir mawf nya laer yawqhar yawqha hageuf-eu tsawrhaq deuq-aq, aqgeu jeq pyeuf-a nar-ir baw-aq, buq ir-eu garkanr sharpov ir-eu mae. Cawba nya-eu ghaq-anr sharpov ir-eu mae. Khoer-aq, คุณหมอ jawrgar ir-eu, khoyar jawrgar ir-eu. Tov dur taef mae. Ngar-aq yawtsaq yawdawr ma, ngar-aq iqbax maqnav tsawrhaq le, ngar-aq maqmr laeq haw-a, ngar-aq jaqmyawf myawf haw-a, myav maqnav haw-a, maeqjir ghawq maqjir haw-a, maeqshir ghawq maqshir haw-a, aqcawq-anr mae. Dawqdawr tiqdawr-aer maqdaef haw-a, aqcawq myawf tiqjeq maqkhoeq haw-a, aqcawq miqzaq-anr maqbanq haw-a, aqcawq miqzaq-anr, aqcawq yawzaq-anr maqbanq haw-a, aqcawq khaqdzerzaq-anr maqbanq haw-a ngar. Shawrjaev ni daef ma laer noeqnoeq jawr-eu tsawrhaq deuq nar, buq ir jeq loq mae lor. Buq ir jeq maqloq-a. Uqshoe Jarlif nyiq deuv deuv lafkhoer aertaq-eu, yawtsaq yawdawr tsawrhaq-anr kur-eu laer ngar oe-euq maqngeur. Iqbaxzaq-anr kur-eu laer ngar oe-euq ma. Yawjawf nya laer noeq-eu tsawrhaq deuq-anr kurle-eu laer oe-euq ma. Yawshawr ma iqbaxzaq maqngeur laer noeq-eu tsawrhaq deuq-anr kurle-euq maqngeur. Teubaqda mirnae kalizaq yawqghaq navluf yawqhar yawqha yashar noeq-a. Nawq-anr nae daef ngae ngar iqbaxzaq pyeuf mir-a laq? Nawq-anr nae daef ngae ngar cawba-eu ghaq-anr bae loq mir-a laq? Iqbax-anr cawlarni ngar loq mir-a laq? Yashar noeq-eu mae. Maqkov yawnyif yawnyir tser shif-euq tser-aer dzeur-euq yalof-aer yawtsaq yawdawr tsawrhaq-anr kurle-eu laer oe-eu maqngeur laer nga. Aqbar mawrlar nar saqlaq ghof ngar nae, saqlaq ghof le, เป็นคุณหมอ-awr aqbar miqtaq le nar ghaq-a le, buq ir jeq loq nya laer aernar, คุณหมอ-awr jawrgar ir-eu loq nya, narlar gawrlar-eu baqda mirnae, nar-eu gawr jeq nae buq ir ni gharduq, bi taqler ni gharduq, lavsav-eu ghaq-anr loq nya laer, teu hmq-anr sharnoeq nar-aq mae. Yeqsur Kali aqyawf oe-euq baqda, aqyawf oe-eu khawf nae-aq, lavsav le-eu laer oe-euq ma laer nga. Aerkhawf nar-eu tsawrhaq tsawrhaq le laer narhaq nga nar, nawr nar mir-a laer ngeur nar, Yeqsur lavsav le-eu laer oe-eu mae. Nawr iqbaxzaq mir-a laer hageuf nar, Yeqsur-aq nawq-anr bae iqbax pyaeqnaeq le laer oe-eu mae. Aerkhawf ngar-aq maqnar maqgawr, ngar-aq iqbaxzaq maqngeur-eu laer noeq nar, Yeqsur Kali nawq-eu gharduq oe-eu maqnga. Nawr-aq yawpeuq yawshawr-eu baqda mirnae nawr nawr daef-awq ngar nar khoer-aq. Aerkhawf ngar-aq maqbyan nya, ngar-aq maqguq nya, ngar-aq iqbaxzaq nya laer sharnoeq-eu ghaq maqkaq, aqyawf bibuq ir nae aqyawf oe-eu ma laer marjawv ni aertaq-euq. Lormav yawhuiq smr yawnyir nyiq tser smr. Lormav sanqbof yawhuiq smr yawnyir nyiq tser smr. Tsawrhaq dawqtawvluf iqbax mr-euq mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer tiqpawf-iq maqza-a. Tsawrhaq dawqtawvluf jer. Heu aqsur ghaq nae ngaeqtaq-eu dawq nga. Miqyaer nae ngaeq-eu nga. Aqbawr uqpyur ghaq nae ngaeq-eu maqngeur-a. Saqlaq aqgeu ghaq nae ngaeq-eu maqngeur-a. Tsawrhaq dawqtawvluf iqbax zaq mae aer teu nar, aqsur ghaq nae ngaeqtaq-eu dawq laer, Miqyaer nae ngaeqtaq-eu Jarlif lafkhoer bofanr taq-euq dawq pyeuf mae. Tsawrhaq dawqtawvluf iqbax zaq mae laer aertaq-euq deuq le. Aerkhawf tsawrhaq tiq ghaq navnav jawr mae. Ngar iqbax zaq pyeuf ma. Aerkhawf miqtir ghaq lo nar, teunav nar maqnaq ngar laer noeqnoeq jawr-eu tiq ghaq jawr mae. Ngar iqbax zaq ma. Aerkhawf liqtuv khoerghaq nav-aer naq nav-aer maqjawr ngar laer lawr. Liqtuv ghaq nga navmaqtser iqbax naq dzaeq-a laer noeqnoeq jawr-eu. Aer miqtir jawr-a laf gar mae nawmaf-euq teu ghaq jawr-a lawr. Tov ma miqtaer ya aer-iq ngar miqtaer jawr mae laf. Miqtaer awq par jawr siq-or. Awq par jawr mae lawr. Miqtaer nav-aer iqbax maqnaq ngar laer noeqnoeq jawr mae tiq ghaq nav. Aerkhawf iqbax mae-a nar, aqyawf jir iqbax nga nae duqkhanq-anr gar-anr nae, ngaq navmaqtser naq-eu tiq ghaq par jawr-a siq laer aer jawr, aqyawf jir duqkhanq-anr gar-anr taq ngar naeq lawr. Aerluf tmr taef nga. Teu-eu gar mae Yeqsur Kali aernar, duqkhanq-anr gar-anr tsawrhaq yawqghaq navluf-anr cawba le-eu laer yawf oe ma. Naq-eu maqnaq-eu aqgeu gar, naq dzaeq-eu maqnaq dzaeq-eu khoernar khoer tiv maqngeur lawr. Aerkhawf naq-eu duqkhanq-anr gar-anr taq-eu aqyawf duq-anr tiv cawba le-eu laer oe-eu ma. Heugar lafkhoer aertaq-eu tsawrhaq dawqtawvluf iqbax mr-euq mae. Iqbax mr-euq mirnae, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-anr tiqpawf-aer maqtaf-a. Lormav sanqbof yawqgar yawq hawler nar, daefle ngae nae aqduimaf tsawrhaqzaq yawqghaq navluf iqbax anr-eu lafkhoer daefle-eu mae. Iqbax anr-aer daefle-euq baqda mirnae, jaqmyawf myawf-eu aqjox yamyawf-a laer, yawqha-eu zaq-anr, yawqha-eu oeqpaq oeqma-anr maqmaeq naeq haw-awq nya-aq, zaq myawf nya mae-a nar aqma da-anr. Zaq aqma da-anr hawr myawf nya de. Maqmaeq naeq-eu hawq nae-a ma. Aqjeq baqda mirnae nga, aqyawf lafkhoer iqbax-euq aryoeq anr-eu baqda mirnae tov dur taef mae. Myavnav nav-eu teu, aqjox yanav la laer aqda aqma yawqha zaq-anr maeq ma lor, oeqpaq oeqma-anr maeq ma. Maq, aerkhawf zaq myavnav nya mae-a nar, zaq myavnav nya-eu. Nawr ghaqluf tiq hmq dzaenaeq shir nawr, nyiq ghaq jawrgar ghaqluf ni ghaq-euq kawq ler tiq hmq dzaenaeq shir nawr, tiq ghaq yurgeuf-awr maqza ghaq nar jeq lar, myavnav mae, ngar caeler mae nar, tov ya shae laer maeq ma nar aqduimaf zaq-anr. Maq, aerkhawf aqyawf lafkhoer iqbax anr-eu baqda mirnae yawlaeq jeq mr-eu, yawtsaq jeq mr-eu khoer aqyawf lafkhoer anr-eu baqda mirnae aqyawf mrnya. Teugar aer-eu dawq zif pyeuf le. Tsawrhaq yawqghaq navluf iqbax anr-eu mae jeq tov ma-iq, narhaq-eu dawq, iqbax anr-eu maqanr-eu laer aqgeu jeq nae dzaq nya nar nymr-a. Aqjeq nae dzaq nya. Nawq-eu dawq nae dzaq laf, aqbawr tiq ghaq-eu dawq nae dzaq laf, aqgeu jeq dawq nae ya dzaq. Miqyaer-euq dawq nae ya dzaq-eu mae. Ngar maqngeur nar Miqyaer nuighaq nawr taqbi jawr. Tanqpanq maqmawr kawr tav taev, uqduq tanqtanq nar lawr. Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu-a, yaeqbawq saerlu-a taef-aer nir gha. Oeq jawrnan nan-anr nanmuiq nan jaq-anr nan laer sawr-awq. Ngar aqda aqma-anr yawzeu bawq pov tsawrhaq-anr taqsaef taqsaef shir. Khaqmiq taqsheu yaeq, smrkhoeq taqkhoeq, nmr mae-aq smrkhoeq mae-aq teu-eu mae-aq, ghoeq, jaqmyawf taqmyawf, nar tser nar lawr, maeqjuir taqjuir. Heu tser dawq-anr nae dzaq-awr shir-a deuq ha. Iqbax-anr mya laf. Miqyaer garkawv-anr tafler nar aqduimaf iqbax maqmawr-a laer noeq mae. Miqyaer nuighaq maqbi jawr haw-aq ngar laer mae. Aerkhawf pyurshuir par gaq dzaeq-eu tsawrhaq deuq par jawr mae nar daef. Pyurshuir pov gar laejae, uqduq tanqnymr davlar gar maqlaejae, tanqpanq maqmawr kawr mae-a nar khoer, tanqpanq maqmawr kawr pyeuf-ir shaw. Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr yaeqbawq saerlu-aer taef-aer nir gha-aer mae. Miqyaer tsawrmyanr cawv ni aqdui ha, Miqyaer tsawrmyanr jaceuq ni aqdui ha daef-eu hawr nae Miqyaer tsawrmyanr bi cawv ni aqdui ha daef-eu, aqdui ha daef myaq dzaeq nya. Dardzaq dzaq-awr shir-a deuq ha. Teubaqda mirnae Jarlif lafkhoer aertaq nar tsawrhaq yawqghaq navluf iqbax zaq pyeuf taef mae laer taq nga. Iqbax zaq mir-a laer, buq-ir jeq loq mir-a laer, yawqhar yawqha siqnya-eu tsawrhaq deuq gharduq Yeqsur Kali oe-eu ma laer aer mae le. Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 6 tiqkawv lof-aer guiqma te-iq smr. Yawtsaq yawdawr jeq-anr maef-eu shuf-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf khoerjeq-anr yadzaq yadawr daef taef-a. Yawtsaq yawdawr jeq-anr maef-eu shuf-eu, taq-aer dawq nar, มีความหิวกระหาย ความชอบธรรม maef-eu shuf-eu, maef-eu shuf nar dzaq maqjav gar, dzaqdzanq-anr shaq gar aer keuv nga lawr. Aerkhawf taq-aer dawq nar, aqgeu jeq la, หิวกระหาย laer nga, maef lar-euq. Ngar ircuf dawr maeq nar, aqjeq jar-aq, nawmaf yadzanq ngar nae ngar taef yadawr nga-awq. Maeq mirnae ngar dawr nga. Dawr maeq nya laer maeq-eu tsawrhaq deuq meuq nar maqya dawr-aq jeq. Aqgeu jeq-anr dawr maef nya le ya aer nga, aqgeu jeq-anr maef nya le ya aer nga. Yawtsaq yawdawr jeq-anr, yawtsaq yawdawr nar lawr, iqbax maqanr-eu iqbax shawr-eu jeq-anr maef nya. Iqbax shawrjaev ni ghae-eu jeq-anr ngar loq nya. Iqbax shawrjaev ni yadaef-eu jeq-anr, iqbax maqanr-eu garkanr mae, shawrjaev ni ghae-eu jeq-anr lafkhoer ngar yadaef-eu khoerjeq-anr ngar loq nya laer, maef nya shuf nya laer, yawqhar yawqha siqler-eu tsawrhaq deuq gharduq Yeqsur Kali aqyawf oe-euq ma laer nga. Heugar tiqghaq navnav jawr mae, aqduimaf kalizaq-anr cae ngeur dzaeq ma. Kalizaq-euq puma de lar nar ngeur dzaeq, jawrgeuf jawrcu-a. Tiq khofdov le keuvlar ghawqmya heughaq uqduq tanqnymr maqdav lar nga le laer, yawtsaq yawdawr-eu garkanr lafkhoer bijawr mawf nya laer, buqjeq buqcur kavma kav deuq maqaer, aqlawq saqlaq deuq maqaer, aqyuif aqnyir deuq maqaer, tsawrhaq tiq ghaq jawrgar irkeuv-awr nae, or bawkawq-or, or aqli-or, nawr-aq, uqduq tanqnymr dav lar paq-aer mae le laer lawr, uqduq tanqnymr dav lar sher laer ngae tiqjawr. Aqjeq aer la? Uqduq tanqnymr dav ler-eu deuq taef-aer aqjeq duqdzaeq la? Uqduq tanqnymr dav ler-eu jeq taef-aer aqgeujeq daeqdzaq-a? Uqduq tanqnymr dav ler-eu tsawrhaq deuq taef-aer aqgeujeq shawrdzaeq-a? Nawr-aq iqbaxzaq, ngar-aq iqbaxzaq ma-iq. Aqjeq mirnae kur-eu lof-a? Yawtsaq yawdawr jeq-anr naeq-eu shuf dawq pyeuf mae, aqdawr ghae dawq naeq-eu shuf pyeuf mae lor. Or-e, nar shaqdzaeq dzaeq lar taq-awr nae, marcuq marluv luv lar taq-awr nae, lavsav-eu loq nga laer li-awr laer ngae tiqjawr. Nawr-aq maqnar haw-a laf? Nawr-aq narhaw mae-iq, nawq-eu nargawr tiqjeq ngaq-eu nargawr tiqjeq nga le. Ngar maq lavsav-ir laer ngae tiqjawr. Narluf khoer taqler mawf mae laf yawq? Taqler mawf. Yawtsaq yawdawr-anr naeq-eu shuf-eu aer teu nar, ngar iqbax anr nya, yawmuiq muiq-aer ghae gar keuvler mawf nya. Marcuq marluv luv lar taq-awr nae, marcuq marluv luv-eu heu maqmuiq nya, marcuq marluv maqluv ni ngar daef mawf nya laer, maeq-eu shuf-eu mawf-eu tsawrhaq deuq gharduq, Yeqsur Kali aqyawf oe-euq ma laer nga. Iqbax-anr nae yabuq-ir ni, yawtsaq yawdawr jeq-eu arduq artiv-anr keuvler ni, yawqhar yawqha loq nya laer siqnya tsawrhaq deuq gharduq Yeqsur Kali oe-euq ma. Loq mir-a, mawf mir-a, ngar khoerduq-eu tiv-anr keuvler mawf mir-a laer yawqhar yawqha siqnya-eu tsawrhaq deuq gharduq nar, buq-ir-eu arduq artiv-anr khandav ler nya-eu nuijan anrlar dzeur-euq gar dur-eu mae laer ma de. Teughaq naqba tiq, oeqdawq jav gar-anr tiqlar khaeq ngawr maeq laer noeq-awq. Naqliq tser peu dzaeq-ir-euq-anr ngaq-euq dov nga-a ma. Gur-awq gur coer lof-anr yaq dov nga laer tsawrmawq mawf-anr naq nae-a. Nyiq tiq tiq ler keuvma de. Buq-ir-eu jeq-anr bi keuvler nya-eu nuijan arduq artiv aqjox nga. Naqba nyiq, iqbax-anr nae yanoeq pov yanoeq par-eu mae. Iqbax-anr nae yanoeq pov yanoeq par-eu mae. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 19, Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 19 laer boftaq mae. Khoermirnae, Miqyaer nawmaf-euq iqbax sivshawr naeqlaf ni, iqbax noeqpov-awr nuima par-awq. Heugar dawq nyiq dawq mawrlar nga. Iqbax noeqpov-eu laer ghae jawr paqlaq dawq nar repent laer nga. Noeqpov. Dawqtsuif nar aqgeu jeq la nar, nuinoeq bibeu gar lar-eu. Iqbax noeqpov-eu laer teu nar, nuinoeq khoer aqyawf yawoer lof-aer taef-aer noeqnoeq-aer maqjawr-aer, nuinoeq khoer yanoeq par-eu nga jer. Yawqjeq yawq-aer yanoeq par-eu nga jer. Nar, iqbax noeqpov-awr nuima par-awq laer taq nga lawr, nyiq jeq jav nga de. Iqbax noeqpov-awr nae nuima par-eu, nuima par-eu aer-eu dawqtsuif nar aqcawq dawq nar convert laer kur nga, convert. Ghof pov ghof lar-eu, nanrkhaq nanrghof ghof lar-eu, khoerpaw ir jawr-eu gar khoerpaw maqpar ir ni, heupaw ghof lar-eu lawr, aqbar-euq mawr sher nawr. Heupyawq-anr maqir ni aqgeu pyawq-anr ghoflar nga, heupyawq-anr khof ir-eu, tov-aer gar keuv nga. Teu nar, repent maqngeur nar khawf ni-aq, convert. Nyiq jeq-aer dawqtsuif nya nga aqcawq nar, aqduimaf kaq dawq ngaeqtaq-eu lof-aer, nuinoeq parlar-awr nuima parlar-eu. Nuima par-eu tsawrhaq aqgeu-aq maqkaq, aqgeu jeq par mirnae par-a, aqjeq par mirnae par-a, nuinoeq par mirnae par-eu mae. Nuinoeq par-eu mirnae par-eu mae. Nuinoeq parlar-awr tsawrganr anrlar dzeur-euq baqda mirnae, aqnyir pov jawr-aq, tsawrganr khar anrlar-euq lof-aer bipyeuf ler ni gharduq nuima aqteu-euq yanoeq tsaev lar mae. Nuinoeq par-eu aer teu nar, noeqtsaev-eu gar khawf ni aernya-eu mae de. Noeq-aer noeqtsaev-eu gar taq-aer dawq nar taftsiq mr ja-eu laer nga. Nuinoeq par-eu nar, naeq ler-euq mq khaq blof, yawoer lof-aer maqngeur, garkawv yawshuif shuif-aer anrlar dzeur-euq baqda mirnae, nuinoeq khoer mawrlar nga. Nymr povjawr-aq, mrlaf maqmr-eu laf laer tafsiq mr ja-iq, nuima par-eu maqpar-eu khoer nae ir-eu nga nae. Yawjeq majeq-aer ngae, maqmir khanq-anr daefhuiq lafhaw-euq tsawrhaq tsawrhaq jawrle gar, maqmir khanq-anr daefhuiq lafhaw-eu jawr ma laq? Maqmir khanq-anr jawr nga, jawr nga lawr. Lof taeq-awr nae can mae jawr, maqmir khanq-anr can-eu irzoq larzoq khoer ma. Hawr nae taiq mirkhanq-anr can-eu irzoq larzaq khoer, arpyawq beugar mae-aq arpyawq. Maq mirkhanq nar, irzoq khoer aqgeu pyawq-anr ya ir-a. Aqma pyawq-anr mae lawr. Aqma pyawq-anr lo garma nar, aqma pyawq-anr nae ya ir nga. Larzaq nar lawr, arcar pyawq-anr nae lar nga. Taiq mirkhanq-anr yawkeuv nar jov-a nymrpov-aq, irzoq aqgeu pyawq-anr nae ir-a. Arcar pyawq-anr nae ir-awr larzaq nar lawr, aqma pyawq-anr nae lar-eu nga. Irzoq-aq pyawq, heu pyawq-anr larzaq-eu pyawq. Nymrpov jawr-aq, taiq mirkhanq-anr yawkeuv dzeur-eu taf nar, taiq mirkhanq-anr oe-anr-eu tsawrhaq deuq aqgeu jeq lof-a, maq mirkhanq nae daeflaf-eu tsawrhaq deuq aqgeu jeq lof-a, tsawrganr aqter uqlof nga. Tsawrganr aqter uqlof nga. Ngar nuinoeq yapar nya. Wi, taiq mirkhanq-anr beu, irzoq larzaq maq mirkhanq-anr maqdur ngaq-iq, ngar aqgeu jeq lof-a nar-ir pov-aq, siqnya-eu aqter uqlof nga. Tov mar-iq ngaq-euq nuinoeq yapar nya. Heu paw-aq, heu paw-aq ir-eu maqngeur nga le, heu paw nga le ir-eu laer nuinoeq yapar nga. Heu paw-aq, heu paw-aq lar-eu maqngeur nga le, khoerpyawq-anr nga le lar-eu laer lawr, nuinoeq aqter uq nya noeq par nga. Khoertaf nar yanoeq tsaev mae-aq nar, yanoeq tsaev mae nymrpov jawr-aq. Heu pyawq-anr ya ir nga laer noeq tsaev-eu, heu pyawq nae ya ir ghae mae. Tov-aer dur-eu mae. Jarlif lafkhoer aertaq nar, iqbax-anr nae noeqpov noeqpar-eu aer-eu taf nar, nuinoeq yawshuif shuif-aer beugar ni noeq-awr, nuima aqjir ni yanoeq tsaev-aq jeq, heu pyawq-anr maqpar ir ma de laer, yawqpaw yawq ir ma laer. Aqduimaf-euq aqkaq car-eu pardmq lafkhoer jav mae-ar nae, mi, lafyaq nga maeqhu laer car mae laf. Mirtsaq nga maeqnan, lafyaq nga maeqhu, mirtsaq nga maeqnan, lafyaq nga maeqhu, mirtsaq nga maeqnan. Aqjeq par har nymrpov-aq, maqpar, par la, maqpar, par la. Pala tsawrjeuq nae maqpar laer mawf-eu ngeur-a de. Ngaq nuima maqpar parlar ma laer mawf-eu jeq nga. Heulof-aer aer-eu khoer, heulof jav khoer ngaq nuima maqpar parlar ma laer mawf-eu jeq nga. Lafyaq ngaq-euq maeqhu jav-awr, mirtsaq ngaq-euq maeqnan bijav yaf ma laer nuinoeq parlar dzeur-euq gar aer-eu dawqtsuif pyeuf nga. Khoer-anr aer keuv nga nuinoeq par-eu. Iqbax nae noeqpar aer keuv nar, aqgeu jeq la? Iqbax-aq ngaq-euq maeqnan bijav-awr, yawmuiq yawshawr jeq aqgeu jeq laer ngaq-euq maeqhu bijav ma. Lafyaq aer-eu khoer nar yawmuiq yawshawr jeq ngaq-euq maeqhu bijav ma. Mirtsaq aernar lawr iqbax-aq ngaq-euq maeqnan bijav yaf ma. Nuinoeq par-eu, daefzir par-eu, aqduimaf daefzir daefkawv parlar-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Iqbax-anr nae noeqpar-eu garkawv tiqkawv mawrlar mae. Lurkaf sanqbof lafkhoer iqbax nae noeqpar-eu garkawv-anr tafler nae lawq, byov-ir-eu aqli garkawv-anr aqduimaf siqnya taef-a lawr. Lurkaf yawhuiq 15 yawnyir 17 hawr nae 20 taef-aer guiqma le nga le. Lurkaf sanqbof yawhuiq 15 yawnyir 17-aer boftaq mae. Khoerngae, aqli khoerghaq noeq ganr lar-awr nuinoeq aqtir-eu parlar nga de. Nuinoeq noeqpar-awq laer-eu baqda mirnae lawr. Noeq ganr lar-awr aer-eu, ngaq da-anr ghaqmanr manr dzaq-eu deuq maqdzaq maqdawr ni, maqdzaq maqdawr jir coer-eu khawf, ngar heugar maeqsaef shaw-iq mir-a jeq. 20, aqyawf-euq aqda jawrgar ghofler-euq mae. Aqyawf garmanr taqgar ghoflar luf-eu, aqyawf-euq aqda yamawr-awr aqyawf-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae, aqyawf jawrgar caev ghae-euq mae. Aqyawf-euq aqli-euq kawqlanr-anr byar taeqtaq-awr, maeqcur cur-euq mae. Garkawv kawv aqduimaf yawqghaq navsiq nya mae. Byov-ir-eu aqli tiqnan keuv-ar ngae tiqjawr, aqdzawq-ar gangan baqda mirnae, aqyawf aqda maqshir-eu maeqhu nae, Aqda-or, ngar ghov jeqbir-a laer. Ngaq-anr ghov jeqbir bif lar-awq. Jeqbir bifnaeq nga nar, aqyawf jeq janr nar nymr pov-aq, aqyawf nymr danqdanq-aer nae-aq, aqyawf nymr danq maqdanq-ir-aq, aqdawq aqyawf aqda nae caev byov ghae-awr, khoer-eu bav meuq khar baer mq baer baer gar, byawq ghaq mov ghaq-eu kharjav mq jar jav gar ir-awr nae pyur zmq zmq dzae jir-euq maqjav. Maeq-eu shuq-aer yamq keuvle-a aernar beu, ฤดูกาล nyaeq nawq-aer kawr nar cawq pae noeq beq 1 khof-aer ghaq ni-aq jawr-ir uqduq lawrler laeq, pyur zmq zmq-aer jawr byov jir-awr, arsiq saqlaer ngae aqyawf pyur zmq yawjir mirnae, pyur zmq maqpar jav aqyawf cawq yawr maqcawq bani, maeq-eu shuq keuvle-eu baqda mirnae, aqzaf par cuf-ir-euq ngaq nar, aqyawf bawle aqyawf bae hawqdzar bif mae-aq nar, hawqdzar bifnaeq-a. Teubaqda mirnae aqjeq jawrjawr-ir aqyawf, aqzaf-euq hawqdzar aqzaf-euq dzar cae dzaq cae dzaq jawr-ir-awr, arsiq saqlaer ngae aqyawf-anr noeqpar ler nga ghoe. Ngar ngaq-euq aqda naeq-aer jawr ngae beu, dzaqdaev dawrdaev ghae-awr nae, bawle-eu aqli laer sawr naeqlaf-awr, ngaq-euq lafov ngaq da lafov, ghaqgar mrzaq deuq jawrganq-a laer, ghaqmanr manr dzaq-eu tsawrhaq jawrganq-a. Ngaq da-anr bae ghaqmanr manr dzaq le tsawrhaq deuq nar, dzaq daev dawr daev-eu jav ganq-a. Ngar nar aqcawq-eu ghawqmanr manr dzaqle-eu khawf nae-aq, maqya dzaq daev ni heugar maeqsaef-iq mir-a. Teubaqda mirnae aqyawf aqjeq janr-a nar nymr-aq, ngaq da jawrgar ghofkhof-ir ma. Ngaq da jawrgar ghofkhof-ir ma laer aer-awr aqyawf ghofkhof-ir-eu. Zaqyo aqli teughaq iqbax lafkhoer-anr gardui taq-eu nga. Aqjeq laer gardui taq nga. Yawqha-euq nuikhanr, yawqha-euq garma, yawqha-euq daefjeq daefkawv nae aqyawf daefmawf-eu baqda mirnae khoergar gardui taq-ir-eu. Aerkhawf, noeqpov arbar mawrlar mir-a nymr-aq, noeqpov arbar mawrlar mir-a lor. Nuinoeq par-awr aqyawf nuima noeqtsaev mawrlar mir-a laq. Nuinoeq par-awr aqgeujeq nga. Khoer ngaq da nae jawr ngae beu, yawsar sar yadaef lafkhoer nga-iq. Ngaq da-eu ghaqkhar ghaqzaq dawqtawvluf yawsar sar daef nga-iq. Ngar-eu gar nar beu yashir nga-iq. Teubaqda mirnae, nuinoeq anrlar dzeur nga, noeqpov noeqpar dzeur nga, dzeurlaf ngae aqyawf da-anr maqnoeq keuv haw-eu. Pyur-anr byawq-a mawr ngae aqyawf da-anr maqnoeq keuv haw-eu nymr pov jawr-aq, aqyawf da-anr noeqmawr lar nya-euq, nuinoeq parlar-euq, yawqjeq yawq-anr noeq parlar-euq nymr pov jawr-aq, taqdawq nar cam lav-eu, caqma tav yuq tir ni maer nar-aq, ngar heugar-anr dzanqtaeq taef-aer shir-eu maqtsaq nga laer nae aqgeujeq-anr nymr pov jawr-aq, seuqdeuf taef-awr, nuima-anr seuqdeuf taef-awr, yawqha yawlaeq yawqha tawv-eu gharduq aqda jawrgar ghofkhof-ir ma laer noeqtsaev lar-euq mae. Ngaq da jawrgar ghofkhof-ir-awr nae ngar iqbax sharpyaeq-ir ma laer noeqtsaev lar-awr, aqyawf noeqtsaev-awr nae aqyawf jawrgar nae tur lar-awr, ghofdov-ir-awr nae aqyawf aqda jawrgar-anr ghof-ir-eu mae. Iqbax lafkhoer nae noeqpar-eu jeq ni tov-aer ngeur-eu mae. Ngaq-euq garkanr ngar daef-eu maqtsaq nga. Ngaq-euq nuima ngar daef-eu maqtsaq nga. Yawqjeq yawq-euq nuikhanr geuf-awr nae daef-eu maqtsaq nya. Nymr pov jawr-aq, Miqyaer nuima tsaq, Miqyaer nuikhanr shir-euq garkanr yadaef lar nga laer yamawr lar-euq khoer mae. Iqbax nae noeqpov-eu laer aer-eu, iqbax nae noeqpov-aer nar, ngaq-euq garkanr maqngeur, Miqyaer-euq garkanr nae ngar yadaef nga laer noeqpov lar-awr nae ghofkhof lar-euq gar aer-eu loqtsuif pyeuf mae. Narhaq-eu dawq, jiryaeq maqbeur ni jirbaq taef-aer dawrdawr jawr-eu yawmuiq mae-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf mae lor. Jirbaq taef-aer dawr-eu, nuinoeq yawqjeq yawq-anr maqnoeq beu nar aqyawf lafkhoer taef-aer daef daef jawr-eu mae. Iqbax nae maqnoeq pov mawf-eu baqda mirnae, aqjeq baqda mirnae nga nar, iqbax aer-eu teu aqdui haq-anr bi ya larni, shiqshaq jir-anr bimuiq larni janrnya-eu iqbax pyeuf-a. Yawjeq maqjav-aer ngae, Eqdeq yarkmr lafkhoer-anr, yarkmr lafkhoer khar siq-eu arbawr arsiq yawshuif-ir jawrjer navluf-eu dzaqnya mae. Aerkhawf aqgeujeq laer, arbawr tiqbawr jav, aqda-awr aerbax-awr maqya dzaq-a. Aqgeujeq arbawr la, yawmuiq yawdoer tserpav nya-eu arbawr laer Miqyaer nae myanr taq-eu, arbawr khoerbawr-eu arsiq nawr taq dzaq laer naeq nga. Aerkhawf irbaf haw-aer ngae aqgeujeq pyeuf-a nar, yawqjeq navluf dzaq haw jir-awr, taqmaqdav laer pyeuflar jir-awr nae, maqdzaq haw tiqbawr jav le laer lawr, Maqmyeuq haw-eu tiqbawr jav le, maqlafkuir haw-eu tiqbawr jav le, aqjox ghae ngeur siq-e laer, yawqnan navluf ir-aer haw haw-aer, ngar baef laf sawr sawr-aer ma arsiq-eu yawsaw jeq khoer-anr haw haw-aer jawr-eu baqda mirnae, aqjeq lar nymr pov-aq, murjur jur-eu jeq anrlar-euq saqdaq jir ni murjur parjur naeq-awr nae, heulof ghae lar-euq mae. Muiqlar mae-a nar, tmq ler mae-a. Aqyawf nuikhanr bae tmq ler mae-a nar, pyavdzaq khoer tmq ler mae-a, aerbax-anr. Nuikhanr tmq ler-a laer aerbax, aqyawf pyavdzaq khoer. Nuikhanr tmq ler ngaq laer aqgar par siqlar. Aqyawf taev dzaq tmq-eu aqsur-anr bae par bidzaq-aer par pyav nar, aerbax-aq, aqdaq aqyawf khaqdzerzaq-anr bidzaq-aer ma laer pyav-ir-eu. Tmq ler-euq baqda mirnae, aqyawf-anr tmq ler-eu laer-aq, ngaq khaqdzerzaq-awr ni-a, ngaq-anr tmq lar-awq lof-aer tmq-ir ma, noeq-aer nae pyav nae bif-eu. Iqbax taq-aer dawq nar, nar duq, zawr ma-aer hawmuiq paq-aer, zawr ma-aer yale paq-aer, zawr ma-aer kuirlar paq-aer, zawr ma-aer muiqlar paq-aer ghae iqbax pyeuf-eu mae. Jirbaq dawrdzaw tsawrhaq deuq gharduq nar-aq tov-eu nga nae, arlo jirbaq taq dawr kuir paq-aer ghae lar, mirtsaq khoertav jirbaq taq, mirtsaq khoertav dzar uir taq laer laer ircuf-aq nae jeqpar ngeur-eu jirbaq nar maqkeuv laer lawr, lof pyeuf-aer nae mae. Biya dawrdzaw tsawrhaq deuq-aq, mirtsaq khoertav dzar uir-aq ngeur jeq laer nae, biya nar maqkeuv laer lawr. Yaqpir dawr zaq nmr mae-aq nar, yaqpir dawr nar jeqpar keuv teu laer lawr. Ngaeq-aer ghawrku nar ngaeq par kuir-aq jeq, ghawrku ghawrku-awr shuqshuq teu-euq. Aqdui nmqma-awr aqdui lafhir-awq ni-aq, byeqbyeq-awr baer taeq ur taeq ur-aer ma. Tmqlar mae-aq nar, shiqshaq jir-anr, shiqshaq jir tmr ma-aer tmqlar iqbax taq. Aerkhawf, yawmuiq mae-aq nar, yawmuiq mae-aq, yawmuiq mir-a laer aer-eu lof-aer nawr buq-ir jeq maqza nya. Miqyaer nae zanqtaq gar, maqmuiq nya laer noeqtaq-awr nae, heumq-anr maqpar jawr mawf mir-a laer aer-awr nae noeqpov noeqpar-awr byaerdzae nya-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq-aq, buq-ir jeq-anr ardawq-ar jeq-anr keuvle nya-eu nuijan pyeuf mae laer maqni. Teu mq-anr ngaeq-eu dawq pyeufle. Iqbax nae noeqpov-awr, nuima par-awq. Iqbax maqngeur-eu aqgeu jeq la laer zaqsiq tsawrganr aqdir-eu pov-awr nae, nuima par-eu noeqtsaev-eu khoer yabi jav-eu mae. Byov-ir taq-euq aqli teughaq, aqyawf aqda nae aer jawr ngae-aq, ghoer aqgeujeq awq bymr lawr paq-aer ghae, byawq ghaq mov ghaq jawq ganq jacuf nga laer baf-aer oe nae yawqha nuikhanr yawqha daef-ir-eu, arsaq saqler ngae tiqjawr lawr. Yawqha nae daef-eu garkanr taq shaq-ir zanq-ir-euq garkanr urler nga laer hawmawr nya-awr yawqhar yawqha siqler-eu baqda mirnae, heuduq heutiv-anr maqpar jawr ma nga. Ngaq da jawrgar ghof khof-ir ma laer noeqpar lar-awr, aqyawf canluf ghae-euq mae nar, aqyawf bawleq-anr byaer yaf-awr nae aqzaf cu khoer byaer yaf-awr canluf ghae-awr aqyawf aqda jawrgar ghof khof-ir-eu, iqbax-anr nae noeqpov noeqpar-eu aernav tov-aer gar keuv mae. Jirbaq taef-aer dawrdawr-aer, yaqbav taef-aer dawrdawr-aer, yaqpir taef-aer shuqshuq-aer, maqmuiq maqjaq garkanr-anr taef-aer cancan-aer, kalaokeq-anr daer gha gha-aer, paiq diq paiq daq-awr jeq daer gha gha-aer, aqcawq miqzaq-anr tsaev-aer tsawqdawq sawqdawq-aer jawr maqngeur, aqcawq khaqdzerzaq-anr taev lawr, myavnuiv khof taev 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 jawr maqngeur, maqmuiq nya de laer noeqpov noeqpar-awr byaer-awr heuduq-eu tiv-aer nae candov ghae-awr nae, Miqyaer jawrgar ya ghof khof ler-eu. Ghof khof ler khoer aqgar ya ghof khof lar nga. Uqduq tanqnymr-anr ya ghof khof lar-eu mae. Miqyaer jawrduq-anr ya ghof khof lar-eu mae. Tov-aer ghaenya-eu tsawrhaq deuq maqngeur nar, buq-ir-eu arduq artiv-anr keuvler ma laer-aq maqjav laer mawq siq le. Buq-ir-eu arduq artiv-anr keuvler nyani-euq nuijan aqjox arduq artiv jawrjav nga nar, iqbax nae ya noeqpov-eu gar teu-aq, nyiq tiv tiq tiv javlar mae. Jasheuq yawhuiq 51 yawnyir 17. Tiqkawv lawr geuma nae Jasheuq sanqbof yawhuiq 51 yawnyir 17 tiq nyiq smr. Miqyaer-or, ngar nawq-anr nuinanq nuiyu lawrnaeq ma. Nanqyuni ghae-eu iqbax noeqpov-eu nuima-anr nawr maqbyaer dzaenaeq laf-a. Gmqdawq zaqlanr deuq, yawqjeq navluf yawmuiq mae laer aer maqngeur nga. Gmqdawq zaqlanr deuq jir ni le. Nar, dawqtawvluf maqmuiq-a laer khawfni aer maqngeur. Lawr, gmqdawq zaqlanr deuq zanr lafkhoer tiqjeq jav. Iqbax sharpyaeq-eu zanr jav. Aqyawfmaf nar le. Aqda gmqdawq lar nar, aqda gmqdawq jawrgar iqbax ya sharpyaeq ler-a laer aer-awr nae ma. Arlawr uqshawq yaw naf-aer le-awr nae iqbax sharpyaeq ler laer le-eu. Gmqdawq deuq naqli ngaq laf-anr uqshawq yaw naqli ngaq laf-anr tur nae lar ma. Nar, aqyawfmaf nar naqli khof laf nar uqduq tanqler laer urler-eu baqda mirnae lawr. Mqda gmqdawq naqli ngaq laf-anr turlar-awr nae lawr, arlawr janr taq-anr nae le, arlawr janr taq-anr nae, iqbax sharpyaeq ler-eu aqgar jawr nga nae aqda gmqdawq nar bawba lafkhoer baw jawr nae, iqbax sharpyaeq ler nga. Ngar-eu jeqjeq mrlaeq nya, jeqjeq mrlaeq nya, jeqjeq mrlaeq nya le laer lawr. Ngaq tsawrmyanr miqtaev laer kur ma lawr. Khoerghaq miqtuq laer khawf kur mae laer lawr. Miqtuq bae lof mrlaeq-ir le nga laer ma. Miqtuq miqtaq-anr khawfni lof mrlaeq-ir ma ngar laer, yawjeq myavnav nav jeq nya nya le miqtuq bae laer lawr. Mr-aer ja-eu bi ja dov ni iqbax bi sharpyaeq ler ni. Nar, aqda gmqdawq jawrgar sharpyaeq ler maqngeur nga. Aqyawf tov ngaeqdov khoer-aq sawr jawrgar bi ngaeqdov laer jan nga nar yawfmaf Miqyaer-anr bi sharpyaeq ler-eu laer mae. Nar nawq-eu nuima bi sarlar ni aqjeq-aer janr nar aqda gmqdawq gaqmar par bif nga nar, lof-aer maqnaq arsiq bi gui-ir laer lawr kurlaf lawr. Tiqnan lafkhoer aer myavdov gui de laer ma, tiqjaw lafkhoer aer myavdov gui de, bala tiqsiq lafkhoer aer myavpov gui de laer aernaeq-anr bi gui-ir nga. Tov gui gui jawr nar iqbax lafkhoer mr-eu khoer aryamq jav mae-aq, iqbax mr-ir aryamq maqjav. Gui daef gui gui-aer jawr-eu baqda mirnae Miqyaer jawrgar ya noeqkeuv ler-eu mirnae lawr. Aqyawfmaf nar mr jeq mr kawv nar yawtsiq tsiq laer mr nya nga. Aerkhawf ni aqduimaf kalizaq zanr nar lawr jav mae lawr. Aqgeujeq mr-aq laer saqlaq-anr maqbi siqnya mawf-eu bo lawr ler nae. Kataev anq-anr nae kalaokeq-aer bae-euq kalaokeq-aer bae, aqbur miqdaf-eu lafshaq bae dawqcawq-ir-a laer maqbi siqnya mawf-eu baqda mirnae tiqnan laf jawr nga khoer kataev anq-anr nae. Ngar nyiq nyiq nyaer dawq car car nga. Miqyaer uqduq tanqnymr tser bymr tiqbymr maqdaq mar ni aqgeujeq lar. Heu jur-awr nae Miqyaer pyur khoer jur-awr nae, iqbax mr-eu lafyaq bae dawqcawq-ir-eu, lafyaq bae lafshaq bae dawqcawq-ir-eu, ngar nyiq nyiq nyaer dawq car car car, jawrbyaq jawrgha-ir-eu, ciqtuv-awr ciqtuv-awq ciqtuv-awq laer. Janr janr-aer ma. Tov-aer garkawv mr ya laer maqbi siqnya mawf-eu baqda mirnae saqlaq jawrgar ma. Iqbax maqshar pyaeq lar nga. Aerkhawf gmqdawq-eu zaqlanr deuq nar aqda gmqdawq siqnya-eu ngar, ngar-aq iqbax shar pyaeq mawfnya laer aqyawfmaf janr-ir-eu jav mae. Aqbar tiqgar mawrlar mae. Jarlif lafkhoer nar aqgeujeq-aer laer, aqgeujeq laer laer, taq-aer dawq nar, พระเจ้าทรง Miqyaer mawf-eu nar, nuima, จิตใจที่ชอกช้ำ จิตใจที่ฟกช้ำ nuima cawv-eu tsawrhaq lawr nuima nar-eu tsawrhaq, nuima cawv-eu tsawrhaq-anr Miqyaer-aq maqnoeq doer-a, Miqyaer maqbyaer dzae-a laer nga. Iqbax lafkhoer maqnoeq pov-eu deuq nar, iqbax lafkhoer sar-eu baqda mirnae aqyawf nuima ghanr ceuv ni jav nga. Aerkhawf iqbax mae noeqpov ma de laer ngeur nar lawr, aqjox ghae tsawrhaq pyeuf nga. Iqbax noeqpov tsawrhaq deuq nuima nar nga, or ngar laer-aer mya. Uqshoe byov-ir yaf ni nar lawr, aqyawf taef jawr nga noeqpov ngae, or ngar beunaeq duidui lawr nya-aer, dawrgaq gaq duidui lawr nya-aer, ngaq daq naeq jawr beu sarlae ni ghae lawr nga-aer, ngar taef-aer jeq baqda mirnae ya shaq le-a lor, or, cawv cawv-aer mya, or shir shaq-aer mya. Aqda jawrgar ya ghofkhof ler mya. Ghawq cawv cawv ghae nuima, nuima nar-eu nuima. Iqbax mr-euq baqda mirnae nuima cawv-euq nuima khoerhmq ya anr nga. Khoerhmq nae noeqpov noeqpar mr ni gharduq. Aerkhawf iqbax mr-eu teu or ngaq-anr tmq lar laer mir-a, or ngaq-anr sar lar laer mir-a, or ngaq-anr panr mir-a, aqma mir-a heu ngaq gharduq nar laqkhaq caer lar jeq pyeuf mir-a. Buq-ir jeq keuvle nya mae-aq, buq-ir jeq yaer tiqjawr ghae nae mq keuvle nya. Teu baqda mirnae iqbax-anr nae ya noeqpov ya noeqpar-eu khoer maqngeur nar, buq-ir-euq arduq artiv-anr keuvle nya-eu nuijan maqanr-a laer maqnoeq. Tiq Yorhaq yawhuiq tiq yawnyir ghoeq, tiq Yorhaq sanqbof yawhuiq tiq yawnyir ghoeq. Aqdui yawqha-euq iqbax yawqha aerdov nar, aqdui-euq iqbax-anr aqyawf pyaeqnaeq laf-awr, maqtsaq maqdawr-eu dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf mae. Tsiqshawr naeqlaf ma laer aqyawf aertaq-euq dawq khoerdawq zif-awr yawtsaq yawdawr mae. Iqbax maqshar pyaeq nar, Miqyaer iqbax maqpyaeq naeq nya. Iqbax-anr nae maqnoeqpov maqnoeqpar-eu tsawrhaq deuq iqbax khawf ni maqshar pyaeq nya. Iqbax nae noeqpov noeqpar-awr nae iqbax-anr shar pyaeq-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq, iqbax pyaeq-eu jeq-anr za-eu baqda mirnae, iqbax pyaeq-eu jeq za-euq mirnae aqdui ha buq-ir-eu jeq za-eu. Iqbax anr nar yarkhaq dar-euq jeq jav, iqbax maqanr nar-awr yarkhaq dar-euq jeq maqjav, yarkhaq dar-euq jeq maqjav khoer-eu dawqtsuif nar aqgeu jeq la, buq-ir-euq law-ir-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Nawr hawr nae ngar aqgeu jeq iqbax mr le. Khaqdzerzaq-anr yaqkhaer yaqhaw ma laq? Yaqkhaer yaq-eu teu tsaq-a laq maqtsaq-a laq? Aqma dawq. Tsaq maqtsaq-awr yaq ngar laq? Yaq-eu teu yawmuiq mir-a laq nar? Awr nuima paer mir yaq-eu, nuima paer ngae ya yaq nar tmq lar lar mir-a. Ngar maqpar noeqpov noeqpar ma hmq-anr taef-aer tsmr taeq taq-a nae yawqjawr nav yaq yar shir ma laer laq? Yawqha zaqmiqzaq bidzaq paq-aer, maqbidzaq ni paq-iq tiq paq-iq daq dzae jir haw-awq jawr ma laq gar? Aqda dawq. Yawqha miqzaq yawzaq bidzaq paq-aer gar nae maqbidzaq ni lawr, yawqha cawq-anr bae lef naeq jir jawr ma laq gar bi-a zeur zeur-aer ma. Yawqha zaq kar teu-anr poeq bif-eu maqjav aerkhawf ni yawqha cawq-aq bi-a tiq lar nyiq nar zeur naeq nya-eu tsawrhaq jawr ma lawr gar. Maqpar dov beuq mae-aq, iqbax maqpar shaer pyaeq peuq ngar-aq, tov nar-awq iqbax buq-ir jeq maqpar za nya ngar nae iqbax maqpar dov nar beuq lawr. Aerlawr dur taef mae. Buq-ir-eu arduq artiv keuvle-eu nuijan-aq, aqjox-aer nga nar nyiq tiq jan lar keuv ngaejawr, iqbax khoer-anr ya aerdov nga, yawqha iqbax yawqha, yawqha-euq yawlaeq-aer yawqha ya aerdov nga. Ngar laeq-ir mir-a laer lawr, ngar iqbax-anr mir-a laer, iqbax-euq mr nae maqpar jawr mawf mir-a laer aer ya aerdov nga. Jar lafkhoer aertaq nar keuv ja laer, aqdui yawqha-euq iqbax yawqha aerdov nar, taqdawq nar สารภาพบาป lar-awq. สารภาพ yawjeq maqjav-aer ngae smrkhoeq khoeq tsawrhaq deuq daqnoeq nae bi nyaef nga. Khoerghaq mae le, smrkhoeq khoeq tsawrhaq laer khoer ma. Smrkhoeq khoeq nga laer nyaef le ngaejawr, ngar maqkhoeq-a, ngar maqkhoeq-a laer teuv-eu lof-aq, yawlaeq khoer buq-ir mae-aq. Arnavni khav nga laer khoernav ni darnaeq naeq mae. Aqcawq laqtaq-anr jav ghoe-aer nae nawr smrkhoeq khoeq jav-eu lawr le. กล้องวงจรปิด nae bi haw nar lawr, or, myav ngeur ngar khoeq dzeur ma. Ngaq-anr yawlaeq teunae ngar taqyur naeq laf sher laer ngaejawr, aqjox pyeuflar nymr pov-aq. Yawlaeq khoer uicuiv gaq ghawq le mae nar, teunae nar maqdar ni. Yawqha iqbax yawqha maqshar pyaeq-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer yarkhaq darlar ngaejawr yawduq maqaer khaq-eu, yawduq maqaer khaq-eu arduq artiv-anr darlar-a le. Teubaqda mirnae, iqbax aqpir uqya ngaeqdov nga. Iqbax ngaeqdov nar, Miqyaer bar pyaeq mae jir-aq, iqbax pyaeq ma laer sanqjar dzaqtaq-a ja ma. Ngaq-euq aqnyir nymr povjawr-aq dovle dzeur-euq baqda mirnae ya aer nga lawr. Ngaq aqnyir jir ni aqyawf cawq nae pyurshuir lof-eu baqda mirnae lawr, aqyawf cawq nae murjur jur-awr, yaba maqlaq ler nae yaba javma nga laer-euq nawr pov zeur ghaq pov naeq laf sher lawr, tiq ghaq tiqjeq gar mr-awr naeq-aer ma. Arsaq saqler ngae armyav lar-anr nae anq-eu laer-euq tofluf dzeur-euq maqsiq-awr nae, bisiq yawgawr bae lawr le, dzeur yaf-euq 13, 16 khof ngae ma. Daqnoeq-anr bae anq yawr, daqnoeq-anr bae anq yawr, daqnoeq nae bi tsov-awr, bi tsov nae ba bi nyaef ghae nga. Nar aqyawf naeq-aer bi nyaef khoer ma. Aqyawf naeq-aer bi nyaef khoer, aqyawf ha-eu cawq deuq nae bi buq bi lawr-ir nae-aq, aqyawf ha ngaeqdan jir nga. Aerkhawf aqyawf cawq tiq ghaq jawr-eu jeq, lawr aqyawf cawq tiq ghaq jawr-eu, mar-iq yawmuiq lar saqlaqpar-aq, yawlaeq mir-a laer maqha geuf-eu baqda mirnae, aqyawf nar yawlaeq mir-a laer aer-eu khoer maqshir tiqzir bi dar ma aer-eu 13 khof-anr daef nga. Maqshir tiqzir bi dar-euq le. Yawlaeq mir-a aer-eu baqda mirnae lawr, gale jir ngaq nar, aqyawf yawlaeq khoer gale jawr-awr, aqyawf cawq nar lawr, maqlaeq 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 laer taef-aer aer jawr-eu baqda mirnae lawr, nymr pov jawr-aq, yawqghaq yawdeuq nar laeq-aer mir-a laer aer deuq nar, ngaq aqnyir tiq ghaq taef nga, yawkhav maf-eu deuq nar lawr, aerkhawf yawdeuq yawq nar lawr, yawkhav maqmaf mawf-eu baqda mirnae aqjeq jeq laer ngaeq-eu maqsiq-aer lar shur jir-awr, aqyawfnyaf nyiq ghaq tiqkawv lof-aer bi dar ngaq nar, 13 khof zaeqni ur nae uq lar. Yawqha iqbax mq yawqha maqjav dov nar, Miqyaer yarkhaq dar-eu nan gae, duqmaer khav-eu arnuiv nae jeq pyeuf mae. Aerkhawf yawdaef daef ngae nae yawqha iqbax yawqha noeqpov-awr, yawqha iqbax yawqha jadov-awr, Miqyaer jawrgar saflar par lar-awr nae noeqpov noeqpar-euq lawr bi paer, nawr khawf narghof khof lar-eu, heutawq-awr ma ir ni heutawq-awr ghofler ma laer, ghof khof lar-eu tsawrhaq aqgeu-aq maqkaq, Miqyaer nae iqbax pyaeq gar za taef-a laer marjawv ni boftaq mae de. Teu nar, nyiq tiq tiq te, smrdawq tiqdawq-anr keuvler ma. Arlawr, aryamq jir ni nymr gar dur laer-aq, aqjox ghae maqsiq mya-iq. Maqngeur nar, nawmaf narhaq muiq mirnae ngar ngaeq ngaeq mawf-eu ghae laf, heu maqngeur nar jeq ghae la. Aryamq nymr gar dur laer-a lawr. Smrdawq tiqdawq-anr keuvler ma de. Buq-ir-eu jeq-anr bi keuvler nya-eu nuijan duq te jawr nya nga. Smrdawq tiqdawq, Yeqsur-anr jan ma laer nuima-anr yangaeq dovlaf-euq mae. Nuima-anr nae yangaeq dovlaf-euq mae. Yeqsur-anr jan ma de. Yeqsur nae mr-eu jeq-anr ngar hageuf ma de laer nuima lafkhoer nae dawq yangaeq dovlaf-euq yabi jav-eu mae. Uqshoe yawbae deuq nar lawr, yawqha-euq yanoeq pov yanoeq par-eu nar, yawqha iqbax yawqha yashar pyaeq-eu, lmqmir-a laer lmqnya laer yasiq nya-awr nae, yawqha iqbax yawqha ya jadov smrdawq tiqdawq-anr keuvler ngaejawr, Yeqsur nae mr-eu jeq-anr ngar jan ma laer nuima lafkhoer nae khaqmae-anr yangaeq dovlaf-euq. Lormav sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 9 laer boftaq mae. Yeqsur-aq Sanqpaq mae laer, nawq-euq khaqmae kamq-awr Miqyaer aqyawf-anr bi ghofdaef lar-euq mae laer nawq-euq nuima lafkhoer jan nar, Miqyaer nawq-anr kakhof naeqlaf taef-a. Miqyaer nawq-anr bibuq-ir naeqlaf taef-a laer khawf aernya mae de. Sanqpaq aermawf-eu siq nar, nuima-anr uvlanr-eu baoq yawtsaev, สิทธิอำนาจที่จะปกครองใจของเราสูงสุดคือพระเจ้า Sanqpaq คือราชา ghofdaef lar mae laer teu nar, zir yawsanr pyeuf-eu mae laer aermawf-eu siq nar, aqdui-aq siqnya ma. Heugar ghaqkhaer Pawrluv-eu aryamq lafkhoer-anr, ghaqkhaer Pawrluv-eu aryamq lafkhoer-anr, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav zafkale-awr nae daef daef jawr ngae-eu aryamq lafkhoer-anr, Yeqsur Kali-aq Miqyaer pyeuf mae laer maqhageuf-a. Yeqsur Kali-aq Sanqpaq mae laer aqcawq maqhageuf-a. Maqhageuf-eu baqda mirnae tiqjanr laf, Yeqsur-anr nyaef-awr nae lafyaq khoertav saef-ir-euq mae nar. Nar Yeqsur Kali-aq bisaef-eu khawfni-a ghofdaef lar-eu mae-a nar, ghofdaef lar-eu mae. Ghofdaef lar-eu baqda mirnae ghaqkhaer deuq-aq jawrnan nan-awr maeq maeq-aer can mae nar. Nar, tiqtiv keuvle ngaejawr, Yeqsur ghofdaef lar mae laer maeq nga laer-euq taq mae laer aer-awr nae, banqkar nae maqbi maeq ni, maeq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr nyaef nyaef-aer tawq-anr dawqdawq-awr diq dawq diq saef deuq saef. Ghaqkhaer sanqbof lafkhoer Saqteqpaq laer kur-eu khoerghaq jir ni, tov-aer maeq-eu baqda mirnae nyaef-awr bi diq saef nga khoer, diq saef-aer duq-anr tiv keuvle nga. Ngar teu baqda mirnae, Yeqsur-aq Sanqpaq mae, Yeqsur-aq shir-euq gar nae ghofdaef lar mae laer aer ngae tiqjawr, iqnan aqdui ha gharduq nar beu aqcawq saeflar jawr mae-aq, tov ngaeq gar saeflar jawr mae-awr. Aqsur-aq saeflar. Aerkhawf aqdui ha sharnoeq-eu shir nawr, khoerngae yamq-anr nyaef nyaef saef saef-aer can-eu ma. Nyaef nyaef saef saef-aer can-eu khawfni-aq, yakaq mae laer aer nga nar, Miqyaer-aq tov-aer ngaeqpeuq tov-aer aerpeuq-eu tsawrhaq aqgeu-aq maqkaq, Yeqsur nae buq-ir jeq bif gar za mae, kakhof-eu jeq bif gar za mae laer nga. Khoerngae-eu tsawrhaq teugar le, daef-eu khawfni ngeur-iq, shir-eu khawfni ngeur-iq, dawq heudawq ngaeq gar nae ir nga. Yeqsur Sanqpaq mae laer hageuf ma-awr nawr hageuf ma. Yeqsur ghofdaef lar mae laer hageuf ma-awr nawr jan ma laq, jan ma. Ae, jan nar tiqpov laer nyaef-awr miqdzaq-anr zanpuiv-ir. Jan nar, aer nar tiqpov laer nyaef-awr geujeq la, khanqlanr coer tsaev ghae, khaqlo nae bisaef ghae, khoerduq khoertiv-anr lafkhoer javluf-eu ma. Iqnan Yeqsur-anr Sanqpaq mae laer aer ngaejawr, armyar diqsaef lar deuq-anr mae. พระเยซูคือพระเจ้า พระเยซูคือกษัตริย์เหนือกษัตริย์ laer ngaeq laer ngae jawr, aqsur-aq diqsaef lar deuq-anr, maqdiqsaef lar-awq ni ngaeq ma nar. Beugar beuq lawle, diqsaef lar-awq ngaeq beuq-awq jawr nga. Maqdiqsaef lar deuq-aq maqpar ngaeq nga siq nar, arzanq lar paq-aer myav dui maqni jan nar le. Yeqsur-aq shir-euq gar nae ghofdaef lar-eu mae aernar, shir-eu jeq-anr ghaqler nya-aq Miqyaer tiq ghaq taef nga nae, Miqyaer bae le laer hageuf-eu jeq pyeuf gar laer dawq siq pyeuf ma le. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 12. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 12. Aqyawf maqngeur nar, nuighaq tiq ghaq-iq maq kakhof nya. Aqjeq mirnae aernar, aqdui kakhof nya-eu jeq zani, aqyawf-euq tsawrmyanr maqngeur nar, tsawrhaq-anr biftaq-euq tsawrmyanr yawqmyanr yawq maqjav-a laer, Beqtuvluv-anr, Beqtuvluv aernaeq-euq mae. Heu nar, Miqyaer-euq zanr pyeuf nga. Mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq-anr bi buq bi law-aer ni janrnya-eu tiq ghaq-iq maqbi jawr, tiq ghaq-iq maqjawr-a laer Miqyaer siqnya baqda mirnae, tiq ghaq-iq maqbi jawr-eu nga. Aerkhawf, tsawrhaqzaq-anr yawqghaq navluf-anr bi buq-ir nyani janrnya-eu tiq ghaq khoer aqsur ghaq pyeuf-a jer laer, aqsur ghaq jer, Yeqsur Kali tiq ghaq taef ma laer aqsur ghaq zanr pyeuf nga nar teu, Miqyaer-euq zanr pyeuf mae. Mirtsaq tanqkhawr khoertav zanr laer ngaeqjawr myav zanr ja. Tsawrhaqzaq jan-eu zanr myav jir zanr ja. Huiqdzaeq dzaeq-a smq zanr nga nae, Kalizaq-eu zanr, Muslim zanr hawr nae, paeqshir-euq zanr, navnuq mr arcuiv par myaqlar-eu deuq nar lawr, aqgeujeq zanr pyeuf nga. Lafbuiq-eu zanr, kmqcuiv zanr, zanr tov ghae jawr ghae nya cu mae nar, aerkhawf aqduimaf aqkaq-euq ghoercae huiqlar manrlar-euq zanr aqgeujeq zanr pyeuf nar, lawrcif-eu zanr. Miqyaer-euq sanqbof lafkhoer marjawv ni boftaq nga. Lawrcif-eu zanr pawnae mqtav mirkhanq-anr yadav lerni, shiqbur lanma-anr maqbi puq-aer mqtav mirkhanq-anr yadav lerni, lawrcif-eu zanr pawnae-aq maqbi jav laer mawf-eu jeq pyeuf nga. Paeqshir-euq zanr pawnae khawf maqbi jav laer lawr, marjawv ni aer-eu pyeuf nga. Teumirnae Yeqsur Kali mirtsaq khoertav zafkale ngae, aqgeujeq laer ngaeqtaq-a, ngar-aq garma pyeuf ma. Ngar mae laq, เราเป็นทางนั้น, yawtsaq-aer dawr garma khawf ni ngar ma. Ngeur-eu garma khawf ni ngar ma. Aqda Miqyaer jawrgar le-eu tsawrhaq ngar pawnae maqle nar le nya mae-aq nar, maqle nya. Aermawf dawqtsuif-aq, yawtsaq-aer dawr yawmuiq yawshawr arduq artiv-anr keuvler nya-eu khoer-aq, aqyawf pawnae maqlar nar tiqghaq-iq maqkeuvler nya. Aermawf dawqtsuif-aq, mirtsaq tanq-eu khoertav-euq garma, mirtsaq tanq-eu khoertav-euq zanr aernar, tiqzanr-iq maqpar jav mae laer nga. Heu nar Miqyaer nae ngaeq, Miqyaer teughaq tsawrhaq nar, mqmir bae-euq yawsanr, saflar bif-eu yawsanr, khoerghaq nae ngaeqtaq-euq dawq jav mae. Teubaqda mirnae Yeqsur Kali-anr jan ma, Yeqsur Kali-anr hageuf ma, Yeqsur Kali tiqghaq taef mae de laer ngaq-anr bibuq bi law-aer nya-eu laer, khaqmae-anr nae, baqnuima-anr nae khaqmae-anr keuvni yakamq dovlaf-eu tsawrhaq deuq maqngeur nar, buq-ir-eu arduq artiv-anr maqle keuv nya. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16, yawqha nar gui nya mae. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqmar tiqghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir yadaef mae. Maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu, cawv-ir-eu aernar, shiqbur lanma-anr mqmaq maqbyav zarzir yadaef nar, mqtav mirkhanq-anr yadav ler-eu gar. Aerkhawf, ya cawv-ir-eu hawr nae yadav ler-eu khoer ngeur kaq-aer tiqjav daef nga. Aqgeujeq la? Yeqsur-anr jan-eu hawr nae maqjan, Yeqsur Kali-anr hageuf-eu hawr nae maqhageuf. Heugar yawqha khaqmae nae Yeqsur Kali-anr maqhageuf jawr ma lor. Ngar-aq Yeqsur-anr jan ma laer maqhageuf jawr ma laq? Aqkar dov irdov-awr nae khawf naeq-aer nya taef-a de. Or, saqlaq-awr, ngaq-euq khaqmae-anr nae Yeqsur Kali-anr ngar jan ma laer ngar maqkaq mawr-a siq ler. Ngaq-euq nuima-anr nae khawf ngar maqshar noeq haw-a siq. Iqnan taf nar ngaq-euq khaqmae nae kaq dov mawf mya aer lar-awq. Saqlaq deuq jawrgar khawf nae aer lar nya. Gaqmaqgav deuq jawrgar khawf nae aer lar nya taef-a. Uqjeq uqjawr jawrgar khawf nae, bur buq khanq jawrgar khawf nae-a, ต้องสารภาพ khaqmae nae ya ngaeqdov laf-eu, yawqha ya ngaeqdov laf khoer-aq, Yeqsur-aq Sanqpaq mae, Yeqsur-aq Miqyaer pyeuf mae, Yeqsur Kali-anr ngar jan ma, Yeqsur Kali nae laeqhmq laf-eu garkawv-anr ngar jan ma laer ngar mr ma de laer ya ngaeqdov laf gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Oeqdawq dawqdawq ler keuv ma. Buq-ir-eu jeq-anr keuvle nya-eu nuijan duqtiv aqjox nya nga. Oeqdawq, buq-ir-eu lafsawq, buq-ir-eu lafsawq hageuf-eu lawr, nuijan yajan hageuf-eu, ไม่ใช่แค่รู้อย่างเดียว แต่ต้องรับด้วย. Buq-ir-eu lafsawq-anr bae ya hageuf-eu, ต้องยอมรับของขวัญแห่งความรอด. Erpersu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 8-aer nae 9 laer taq mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-euq mae. Yawqhar yawqha mr-eu shar-eu baqdanae za-euq maqngeur-a. Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq mae. Mr-eu shar-eu baqdanae za-euq maqngeur-a. Khoermirnae, tsawrhaq tiq ghaq-iq nuima boeqkhar maqza-a. Buq-ir-eu jeq laer ngaejawr yawqngaef-aer zanya-eu jeq pyeuf mae. Mr-eu shar-eu pawnae maqngeur-a. Miqyaer nae laeqhmq taq-eu lafsawq-anr dur-eu mae laer nga. เหมือนของขวัญ lafsawq, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Heugar jarni ardeuv tiqdeuq bar gui maqsiq de. Beqtuvluv sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 18-aer nae 20, aqjeq yawmanr nga aer khawf naeq-a, saqsaq ler-eu jarni ardeuv pyeuf mae. Aqpoeq aqpiq nae tawq ka lef-eu zanr-anr yabuq-ir ni, aqyawf nawmaf-anr kakhof-eu mae. Piq-ir byov-ir nya-eu pyurshuir-anr ghoe-awr kakhof-eu maqngeur-a. Arpoeq khavdui dui-eu Kali-euq shiq nae kakhof-eu mae laer nawmaf siqnya mae. Shiq khoer-aq, marbyawf maqbaw-eu uqtaf, yawjawf tiqpawf-iq maqanr-eu yawrzaq-euq shiq lof-aer dur-eu mae. Aqyawf khoerlof-aer pyeuflarni, mirtsaq maqbae minav-aer Miqyaer aqyawf-anr tserdov taq-euq mae. Arsaq saq-eu aryamq lafkhoer Miqyaer aqyawf-anr nawmaf-euq gharduq bi oe-euq mae. Lafsawq laer ngae tiqjawr, lafsawq bif-eu ghaq aqjeq la? Pyur yadov-eu nga. Uqshoe ircuf ciq ha lar-aq tsawrhaq la? Ircuf ciq ha lar-eu lafsawq dur nga lawr, ngaq gharduq nar ngeur mae laq? Ngar pyur yabif mae-a nar, ngar pyur yabif nar lafsawq maqngeur nga nae. Aerkhawf heugar biflar ghaq nae pyur bifdzeur nga ngeur mae lor. Heugar biflar ghaq nae arpoeq bifdzeur-eu nga. Ngaq-anr bae bif ha lar ghaq nae arpoeq bifdzeur nga. Nar, ngar bif-eu loq mae-a nar, ngar bif-eu maqloq. Yeqsur Kali nae lafsawq bifnaeq laf-eu buq-ir jeq pyeuf-eu aer-eu teu lafsawq-eu dur-eu, aqsur nae bif-a nar arpoeq teu mq. Buq-ir jeq-eu arpoeq teu, lafsawq teu, lafsawq teu mq arpoeq aqsur nae bif-a. Yeqsur nae aqgeu jeq nae bif-a. Aqyawf-eu shiq dovle-awr nae bif, aqyawf-euq zir damq-anr nae arpoeq bifdzeur-eu nga. Iqbax-euq arpoeq khoer, iqbax nae bibuq-ir ni arpoeq bif-eu, zeurdov-eu arpoeq bif-eu khoer, aqsur nae bif-a. Yeqsur nae bifdzeur-euq nga. Aqgeu jeq nae bif-a jeq laer, Yeqsur-euq shiq nae marbyawf maqbyawf, shawrjaev ni ghae-euq shiq nae bifdzeur-euq teu baqda mirnae, aqyawf nae bifdzeur-eu jeq-anr aqdui ha hageuf taef nga. Ngar aqjan ma, ngar aqgeuf ma laer ya hageuf gar aer-eu teu siqnya mae. Nymr beu yawsaf yawlanr lanr nya lawr, ngeurmae lawr. Yawsaf yawlanr lanr-eu nar, bitsaef bishiq larni, aerdawv nar siqlar mae-a. Aerdawv nar siqlar mae lor. Maqsiq jeq nga nawmaf-anr beu, irkanr maqtiq taq mirnae jeq nga lawr. Aerdawv nar siqlar mae laer aqdui ha siqnya nga. Nar, siqnya-eu gar nae, nawr maqzeur-anr laf-aer nar tsaevlar mae, nawq gharduq tsaevlar mae-or. Maqzeur-anr laf-aer nar tsaevlar mae-aq, maqtsaevlar. Yawqghaq gaq ngae, paerkhanq paerlmr dm nar, lmrlar mae laer siqnya mae-aq nar, aqbawr-aq, siqnya mae. Aerkhawf maqyur geuf nar, lmr-anr mae-aq, maqyur geuf nar maqlmr lar. Yeqsur Kali-aq bibuq-ir-eu ghaq pyeuf mae. Yeqsur-eu shiq-aq ngaq-anr kakhof naeqlaf ghaq pyeuf mae laer siqnya-eu gar nae, hageuf nar, maqhageuf nar deuq-anr keuvle mae-aq nar, aqbawr-aq, buq-ir jeq maqkeuvle-a. Teubaqda mirnae ya hageuf-a laer nga. Ya hageuf-eu khoer aqgeu jeq laer hageuf nga nar, naqba smr-euq khoer ma. Naqba smr khoer, yawqha-euq khaqmae-anr nae, nuima lafkhoer nae yawqha-euq khaqmae-anr keuvni yakamq dovlaf-eu. Nar ngeur dzaeq aqgeu jeq la, Yeqsur nae bifnaeq laf-eu lafsawq teu ngar keuvma de laer yurgeuf-eu, yurtsaev tsaev-eu, aqyawf-euq lafkhoer yajawr lar-euq gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Aermawf-eu dawqtsuif nar, aqkar mawf-eu paw-aq, yawqjeq yawq-eu zanr bae ngar maqpar tawq paq-aer ma. Heuzanr ngar tawq-eu taef ma laer aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Heuzanr ngar tawq-eu taef ma. Yawqjeq yawq-eu zanr maqpar tawq paq-aer ma. Yeqsur Kali-euq zanr ngar tawq-eu taef ma laer noeqtsaev gar aer-eu khoer-aq, lafsawq geuf ni gharduq yur-eu gar arbar pyeuf mae de. Heumq nar ngar iqnan ngaeqdzeur yaf-eu jeq pyeuf ma. Uqdzan nyaef ma de, arsiq saqler nga. Aqduimaf-euq zaq dovle dzeur nga lawr, ngar teubaqda mirnae, ngaq nae ngaeq-eu gar maqpar narhaq-eu laer siqlar nga lawr, myavnuiv-eu laer ghae-eu baqda mirnae lawr, baqda mirnae arsiq saqler ma de. Uqdzan nyaef ma de. Buq-ir-eu jeq-anr bi keuvle nya-eu nuijan duqtiv aqjox jav nga. Naqba tiq, buq-ir jeq loq nya laer yasiq nya-eu, buq-ir jeq loq mir-a laer aqdui uqdzan siqnya-eu, nyiq tiv tiqtiv-anr keuvle ngaejawr, iqbax nae yanoeq pov yanoeq par lar-eu, iqbax lafkhoer nae maqpar jawr mawf mir-a de nga laer yanoeq pov yanoeq par lar-eu dov-ir ni gharduq, buq-ir-eu aqli khoerghaq noeqpov noeqpar-awr aqyawf aqda jawrgar ghofkhof-ir-eu lof-aer, smr, Yeqsur-anr jan ma laer nuima-anr nae yangaeq dovlaf-eu, khaqmae nae yangaeq dovlaf-eu nga. Nuima lafkhoer nae khaqmae-anr yangaeq dovlaf-eu. Nar, oeq tiq tiqtiv-anr bae keuv nar, buq-ir-eu jeq-aq lafsawq hageuf-eu, buq-ir jeq, buq-ir-eu lafsawq hageuf-eu. Aermawf nar, ngar jawr duidui ma, heu taf nar ngar yufkanr yaw-anr maqpar ir ma laer noeqtsaev-awr nae hageuf-awr yadaef lavlef-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae de. Teu nar, tov-aer janrnya-eu aqgeu-aq maqkaq, tov-aer siqnya-awr nae tov-aer hageuf-eu tsawrhaq aqgeu-aq maqkaq, buq-ir-eu jeq-anr zadzeur-euq tsawrhaq pyeuf mae. Tov-aer maqkeuvler maqdeq laer ngeur nar, buq-ir jeq zadzeur maqdeq laer maqkeuvler nya siq. Aqyawf-euq arduq aqyawf artiv jav-euq baqda mirnae laer aer-eu dawqtsuif ma. Heugar nya narhaq yawqghaq na khoertav Miqyaer nae oe-eu nuisar, heugar nya narhaq yawqghaq na khoertav Miqyaer nae oe-eu laqkhaq caer-eu jeq, aqduimaf nuima-anr bae ganrdanq taq-awr aqduimaf-anr sheuqghae lof-eu. Maqghov shaw nya-eu deuq lawr, YouTube lafkhoer le-awr nae hawpov nya mae de lawr. YouTube lafkhoer ghof khoer nae, aqbawr-euq pyur-euq ghaq gar narhaq-aer ngaejawr, arlawr, ardzaeq ngaeqkawr-eu baqda mirnae lawr, maqghov lar nya aernar, nyiq dov haw nar haw, smq dov haw nar haw, armyav dov haw nar hawpov hawpov-awr haw-awr lir-awq lawr. Ngaeq-aer narhaq pov ngaeq-aer narhaq ma, ngaeq-aer narhaq pov ngaeq-aer myaqlar. Tiqdawq khanqdzeur-eu khoer nyiqdawq khanqdzeur-eu dawq khoerdawq par ghofkhof lar laer ghae ghae-aer ma. Ngaeq dzeur-eu khawf ni aqgeu jeq lar, par noeqpov nya-eu baqda mirnae hawpov-ir-awq. Nuijan aqduimaf khoertav-anr lar taef-a. Yawqghaq na khoertav Miqyaer guiqlanq keuvle lof-eu gardanr arsiq saq ma de. Sheuqghae ghaq-anr bae yawmuiq khawf naeq ma.